Аллагь буюрса, къатун салмакъны гьакъындан эсгерейим. Гьалиги жагьиллени арасында кёп юрюлеген зат. Гьалак болуп, ачувланып салып къоялар. Къатун салмакъ сёгюлген затдыр, макъталмагъан, бизин шариатда гюнагь иш тюгюл буса да. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «إن أبغض الحلال عند الله الطلاق». حديث حسن. Гьалал затланы инг Аллагьу Таала сюймейгени къатун салмакъдыр, дей. Аллагьу Таала бизге буюра къатун гишилеге сабурлукъ этмек булан, ай, шолагъа гёре болмайлы. «فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا». Аллагь айта: «Эгер де сиз оланы ушатмасагъыз, олар булан ёлдашлыкъ этмеге сюймесегиз, дюнья иш себеп болуп, олагъа сабурлукъ салыгъыз», — дей. Ай, сабур болугъуз, дей, эргишилеге. Неге, Аллагьу Таала умут сизге шолардан сиз сююнеген авлетлер берме, дей, яхшы авлетлер. Аллагь айта: «Сиз оьзюню сюймейген зат, шону ичинде кёп яхшылыкъ болуп бола», — дей. Аллагьу Таала айтмай: «Эгер де сиз къатунланы сюймесегиз, салып къоюгъуз», — деп айтмай. Бу аят англата эргишиге, къатун гишиге сабурлукъ этмеге тюшеген экенин, нечакъы кёп ошатмайгъан хасиятлары бола буса да. Адамгъа тийишли болмай къатунун алгъасап салып къоймагъа, лап шо ерге баргъанда тюгюл эсе, гьажат болгъанда тюгюл эсе. Бола къатун гишилер эринден талап эте: «Мени сал», — деп айтып, бир аз-маз затлагъа ачуву чыкъгъан заманда. Амма эри салып къойса чы, гьёкюне. Эри де гьёкюне, къатун да гьёкюне. Къатун артда оьзюню эри къайтаргъанын сюе, ёллар излеп айлана. Тек эр чи сен «мени сал» деп айтгъанына салды сагъа жавап берип. Улан яшлар да, алгъасап салмагъыз къатунланы. Бир керен сал, сабурлукъ эт. Сонг шогъар гьажатлы болса, бирдагъы керен сал, уьч керен салма. Ибну Аббас айта, радияллагьу ангьума, шолай уьч керен салып, артда ёл излеп оьзюгер гелегенлени гьакъындан айта болгъан: «Сизин биригиз авлия затны этип, авлиялыкъгъа санагъан шу ишни. Сонг магъа геле: «يا ابن عباس، يا ابن عباس، وما أصنع لك؟» — дей болгъан. «Гьей, ибна Аббас, магъа бир ёл ёкъму?» — деп геле, дей болгъан. «Мен не этейим сагъа?» — дей болгъан. «Уьч керен салдынг чы къатунунгну», — дей. Ай, сенден къатун гиши: «Мени сал, мен гетемен», — деп шулай тутса, къатун гишилер гьакъылы бираз кем бола. Ай, ахырын ойлашмай айтып къоя шулай затны. Сен де шогъар гёре болуп салып къойма. Лап къырыйында туруп болмаймысан, гетип сама къал. Ачувунг басылгъанда гелерсен. Неге, бир-бир эрлер бола: «Мен сюймей эдим салмагъа, дагъы къатун сал деп айтды. Къатунну атасы мени сал деп тутгъан эди». Шу кюйдеги сёзлени айта. Бу зат англатмай сени гючден салдыргъангъа. Ай, гючден салдыргъан деген зат тюгюлдюр. Сагъа узру ёкъ. Къатунунг сени салына. Сен де, къызардашым, эринге «мени сал» деп тутма, сабурлукъ эт. Къардашлар, талайлы адамдыр кимни агьлюсю, къатуну муъмин къатун гиши болса, Аллагьдан къоркъагъан салигь къатун гиши болса, дини бар къатун гиши болмакъ талайлы адамдыр. Дини болса, къылыкълары арив болажакъ. Арив сени булан ёлдашлыкъ этер, яшавугъуз арив болар. Амма дини болмаса, къылыгъы болмаса, нечик сен ону булан арив яшавлукъ этип боларсан? Дини бары, арив къылыкълары бары сени гёзлерингни нурудур. Амма аривлугъу да болуп, дини де ёкъ, не къылыгъы да болмаса, ол къатун сени къоймас. Башгъалагъа онгарылажакъ, арив болажакъ, амма уьюнде эрине чи онгарылмажакъ. О саялы муъмин къатун гиши болгъан къадарда эрине онгарылажакъ. Эрин разилигин алмагъа къаст этежек. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «الدنيا متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة». رواه مسلم. Дюнья бир матагьдыр, дей, адам къоллайгъан затдыр, дей. Амма дюньяны лап да яхшы заты, яхшы матагьы яхшы къатын гишидир, деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Бир алим гиши санагъан гьалиги жагьиллени кёп айрылмагъа себеп болагъан затланы. Дагъы 10 сыфатны, 10 хасиятны санагъан къатын гишиде болмагъа ярамайгъан. Къызардашым, сенде шо хасиятлар болса, яшавунг онча татли болмас. Къыйын болур, ахыры сени эринг салма да болагъан. Ай, шу хасиятлардан таймагъа къаст эт. 10-унчусундан башлайыкъ. Ай, биринчисине баргъан чакъы къыйын болагъан хасиятлар. 10-унчусу — эринчеклик. Бу яман аврувдур къатын гишилерде болагъан, сёгюлюнген хасиятлардан. Мисал учун, кёп юхлай, тур дегенде эри, турмай. «Яхшы, тур, бир затны эт», — дей, этмей. «Я бир аш бишир, бир зат эт», — дейсен, эринчек дагъы, оьлген адам. Шу яман хасиятдыр, къызардашым, шундан тазаланмагъа къара. О саялы аталагъа да, аналагъа да яшларын ишге уьйретмеге тарыкъ. Ай, бираз жагь болмагъа уьйретме тарыкъ. Тогъузунчусу — ялкъагъан къатын. Не затгъа да къант этип тура. «Ялкъгъанман, уьйден ялкъгъанман, сенден ялкъгъанман», — дей эрине. «Сени бетингден ялкъгъанман», — деп айта, дей. Ялкъагъан къатын къыр, дей, нечакъы шону кёп сюе буса да. Сегизинчиси — бир кюйде турагъан къатын. Уьюн шо зат. Бир опуракъны гие, бир бет алышынмакълыкъ ёкъ эрине. Еттинчиси — назик табиатлы, капризный деп айта. Эрине: «Магъа тийме, магъа булай айтма, магъа буюрма». Я эри ачувланмай боламы шу кюйде турса? О чу эргиши. Алтынчысы да — кёп сёйлеген къатын. Эргишини хасиятындан кёп сёзню сюймей. Къатынгишилер кёп сёйлеме сюе. Дюр, сени эринг гётережек сен сёйлегенде. Тек бала недир, авзу токътамай къуру сёйлеп тура, эринг яллыкъ алма къоймай. Бешинчиси — ревность деп айта, гюллейген къатын. Эрине къуру: «Мен сагъа къарап тураман, мен сени гёрюп тураман, сен къайда къарайгъанынг», — шу кюйде тура уьстюнде. Эри ялкъадыр шу къатындан. Сен де инжитме, эрингни де инжитме. Эгер шу зат айрагьатдан оьтсенг, ахыры сени эринг ялкъып салмагъа бола. Дёртюнчюсю — илякъсызлыкъ. Ай, бир арив сёзню айтып бажармай эрине. Татли сёзю ёкъ къатынгиши. Уьчюнчюсю де — хыр адам. Ай, бир там йимик дагъы къатын. Бир зат айтсанг — а-а. «Ай, яхшы, барайыкъ бир ерге». — «Мен гелмеймен». «Я мен къарайым шу затгъа», — дейсен, «тай, къырыйымдан тай». «Я сен тюз тюгюлсен, шу ишни токъта, мен сагъа англатайым», — дейсен, «мен сагъа доказать этмей къоймажакъман», — дей. Гьали юрюлеген затлар дей. «Я сен шу кюйдесен», — десе, «магъа сёйлеме, тай къырыйымдан». Шулар эргишини бек намусуна тиеген затлардыр, къызардашларым. Артда бу затланы, бу ишлени оьзю юрютгенин айтмай, «мени эрим салып къойду», — дей. Экинчиси — нервный, къарсалайгъан къатын. Бу эргишиде болмагъа тарыкъ къылыкъ да, булай алгъанда. Къатынгишини болма тарыкъ табиаты юмушакъ, саламат болма тарыкъ. Гьалим болмагъа тарыкъ къатынгиши. Сизин нафсларыгъызны сиз, сизин шугъар уьйретигиз. Саламат болма. Биринчиси, лап да биринчи ерге салгъан муну — сомнение, шекленмек. Биргине бир шу зат бар, эр-къатын яшавлукъ этип болмайгъан. Шу зат болса ожакъда, бу ожакъ тозулажакъ. Мисал учун, къатын уьйге гелгендокъ эрин алып телефонун тергей. Къуру эрини гьайын этип тура. Алып бир опурагъындан духи ийис геле, алма ярамай, «бу къайдан гелген? Не зат сепгенсен, къайда сепгенсен шуну?» Шу кюйде тура эрни уьстюнде. Ай, къуру шекде бу къатынгиши. Къызардашларым, шу сыфатлар, шу хасиятлар сизде бар буса, шулардан тазаланмагъа къаст этигиз. Нечик къаст эт, не гьал булан буса да, Аллагьу Тааладан дуа этип тилегиз, менден тайдырсын деп айтып шу хасиятланы. О кюйде эргишилер де. Дагъы эргиши бола алгъан булан бары да хасияты камил деген зат ёкъ. Кёбюсю къатын салмакъгъа себеп бола эргишилер. Эргишиде де бар сёгюлюнген хасиятлар. Бири тез ачувланмакъ, къарсалайгъан адам. Дагъы яман сёйлей, къайнаша, къатынгъа сёйлесе урма чаба. Бу да арив хасият тюгюлдюр. Бирдагъы хасият — къатынны уьстюнде тура. Не къыргъа чыкъма къоймай муну. Анама барайым десе барма къоймай. Бир зат этме къоймай къатынны. Бу да тюз хасият тюгюлдюр. Къатынгишилер бирлери гётерип болгъан булан бирлери гётерип болмай шу хасиятны. Бирдагъы эрши хасият эргишиде болмагъа ярамайгъан — къызгъанчлыкъ. Къызгъанч адам камил адам тюгюлдюр. Хасиятлары кем адамдыр шу адам, эргиши. Оьзюню ёлдашларына бере, башгъа къызъяшлагъа бере, тек къатынына бермей. Къатынынга бермек сени лап да савап зат чы сагъа, сени агьлюнге, яшларынга бир зат алып бармакъ. Бу чу сагъа лап да савап зат. Ятлагъа бермей рази, амма агьлюсюне чи бермей. Дагъы да эрши хасият эргишиде болмагъа тюшмейген — ожакъны гьайын этмейгенлик, агьамият бермей. Эртен чыгъып гете, шо уьйде не юрюлюп тура буса, бир затны да гьайын этмей. Яш авруйму, не болгъан, бир затгъа да къарамай. Шу да бек эрши хасиятдыр. Дагъы да эрши хасият эргишиде болмагъа тюшмейген — менлик. Оьзюню кёп сюеген адам. Не иш этсе де, оьзюню этеген ишин арив гёре, тек къатын сёйлеме ихтияры ёкъ. Шону салып къоймагъа рази, тек алышынмай хасиятындан. Оьзюню кёп сюеген адам. Бу адамны байта, оьзюню кёп сюеген янгыз адамдыр шо адам, дей. Дагъы да эрши хасиятлардан эргишиде ва къатынгишиде болма ярамайгъан, биринчи ерге салгъан шону, шу алда айтып гетген шеклик. Тек бу шеклик, сомневаться этмек агьлюсюне, эргишиде болса чы, булар бир заманда да узакъ бармажакъ, буланы яшаву. Шону тайдырмагъа къаст этмесе. Шу хасиятлар ахыры эр-къатын айрылмакъгъа элтеген затлар. Шулардан сакъланмагъа къаст этейик. Аллагьу Таала айта Къуранда: «وعاشروهن بالمعروف», къатынлар булан сиз яшавлукъ этигиз яхшылыкъ булан, дей. Ай, олар булан къыйышып, дей. Аллагьу Таала бизге тавфикъ берсин. Аллагьу Таала сабурлукъ салсын. Олар булан ярашып, дагъы алгъасап, салып къоймайлы яшамагъа. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.